चद पाहतिले मंता। नड़ बच्चोर तक बच्चोर करी कीतटो, बच्चोन उन सुट कीतटो, बच्चोन उन केस्तटो। बती मा मर बिना, समदिरा मर बिना ते मात्रम सफाई पाटा वारता सुड़ा। वार मती, वार मती समदी वारता सुड़ा। अवल बाबोन की बहान मतट किन वाली की पाटा वाई वारता। या लोरा डोलोरा चौर डोलो। इचुड़ी पाटा तगी मामूल सोबत दिले सुड़ाट। अदु डोलोराते रोपोने निम्मे मती। बाबा, अद डोलोराते, बदल चौर डोलोराते के। अवना गर्भमते डोलन मोड़ी ता डोलोरन कीसी, नागिरा को कुसी खूब येते बार मोड़ी। अवना गर्भमना 9 महीना मतट, बान मतट, 9 महीना गर्भमना ई पाटा तुन के सुड़ा। चौर, चौर वाले डोलोरा बगन मंताई। या इतेके येये, लोरा इते सवी, मंदांता इचुड़ बोड़किरट, बच्चोर पेरसा इतिहास। इचुड़ जीवकुन श्री श्री परमहंस पूलाजी बाबा ना सजी कुन बच्चोर ते रोज कित कीसी, वना मत सुड़ोर बच्चोर पेरसोर गुरु। बच्चोर चोकोटना कीतोर, बच्चोर गुरु रांग तेर गिरोन, अरे वेर मा धर्मतुन हिन कीतोर ते, आन बात कीतोर ते, आगा भगत की, हो, अव गिर उंदितम। बोरे गिर पूना सत्य ता वेहले काते बारी के जोर बुद्धि चली चिते। चदेन लासिने, मराट गिरे, यायना लोरत डोलोरत रोपो म्हणजे गर्भमुन रोपो मतट मराट ने इद मी नाटनूर, धन्य धन्य तो यूथ कांडीर अंटी गिरवाते, चोकोट वड़ते थोड़ी ते भवे तपो मते करेक्शन की कीमट मारा जीते, चोकोट तपो ते वेले मचिले भवे मचिले, चोकोटना धन्य धन्य तपोया। आतल विनंती भाव, विनम्रता भाव, इद नाटूर सूड़ा बचिले, मागे कूस करे माता, मस्त केंट के एत्ती, चोकोट समंदिर दोस्ती चोकोटना। उन्दी विचार दे ताकसेर मंती, इते की तो यूथ कांडीर, बेकिंगीर, समदीर गिर अभ्यास मंदाना। सुड़ा। चे इदिगेटले माक आशीर्वाद पुटंता, सेले तीन केट की बगतेर नाक आशीर्वाद मंता, अदु पेंदक मंता, इदु पेंदक मंता, सिल तु उंदी पेंदक मंता इनके। समदी पेनक नाक बगटल मते की, नाटे बोरते वेडील, वेइलोक जाति त रोपो बच्चुर गिर मंदानी, वीर आशीर्वाद सीवलीर आंदीर बोड़किरट। आशीर्वाद सीवलीर आंदीर नाकु निन केंतेरु, मागन मा कुटुंबम नगन इंतेर कई लोकुरु, मीव चोकोट आता, अवन की चोकोट पोस कीती कोको, इजे माउर ने कई मंते चुटाक नगन। समदी कीती चो कार्यक्रम वाली कीती चो वेले वे आंती, बती माउर ही पेशिते इजे मावने कई लोकुरु, मा कुटुंबम नगन इंतेर सुड़ा माउर, बोरे के बती कुटुंबम नगन। सुड़ाट। मावई परेशान मंता, निम समदी चोकोट कीती, समदी नगन कीती, नीव निम गिरे चोकोटे पोसे मासेर मंती, पक्का तुर गिरे, उड़े बोन गिरे। मावई तलगती कोको इंता सुड़तेक नाक गिर कड़कने येर मंती चितु। उन्दी रांडे वेइलो मंदारा चुटम गिर आसे सोन तक दाया। ते मा नाटे तान, साना ल वेरी चोकोट पोस कियाना। तन बोरे कांडी सिलुर, बोरे सिलुर, बोरे वरोर तुंगतोर, नडुमे सुट कीतोर, आतल गिर रांडे बाई मते की माक इचिदिगेटल पुन्ने सुरुवात। अवल बाबोना गोष्टी तगटा। अनि पोराड अनि कोरियाड इचोर चोकोट मंदाना, केस तिटकी। पोराड अनि कोरियाड इचोर चोकोट मंदाना, अव मिरट पेन के आनी, आन मंदाना। प्रति सगम पेड़ीन मेच्ची, सगम कोरियाड पोराड झगड़ा कीतेके, इद गी कादो। बारीतेके, पोराड गिरे लक्ष्मी आनु, ताना कोरियाड गिर लक्ष्मी आन, तेले, मियाड गिर लक्ष्मी आन, बदी दूसरो रोतन रोन सीगवा लक्ष्मी आन, इचुड़ीते, बोड़के माजी रोन इचोर प्रेमते, इचोर सोबते, इचोर दयाते, बत्ते रोन झगड़ा, तंटा, बत्तने सिलवक ना रोन वागे मंता के, अद रोने स्वर्गम। पेंदा रोन अदु, पेंदुन मोड़ी तुरे कांडीर पुटंते, मी नाटे गिर बगन सुड़ा बदे बाई गी चाड़ी वड़कते, ओकवेला मंजी मते ताना कांडी गी चाड़ियले पुटंतोर, पेड़ी की चाड़ियले मंदंता, अद बाई चाड़ी वड़कु मते काका। सोदिर गटल दी खतरनाक चाड़ी। खतरनाक इते वेले खतरनाक। सोदे पुटुरने जावकांतो, मोकेन की के मतो काम दे। नेड सोमवार आन, नेड बताई के बती नाड़ी ट्राई कीयो रही। वेर महाराज ना नन सूड़ा अंत नहीं है। ट्राई कींतो नाड़ी मंगलवार कड़क दिवस। हाँ, आज अच्छा जमता है करो। हाँ, ఈ రోజు తంత్ర మంత్ర సాధనాలు చేసుడే వాణి చంపుడే। सुट कींतोर, नाड़ी जमी कींतो। कीना तंबती, ना वरोन जावकनु, तंबती जावकुर, बती इद नाटे वरोर उन्दी बाई चाड़ियल आई, वरोर माइडले चाड़ियल आई, जर्रसी सोंजी कुनी के ही टटतोर समझे माम, ई कई कुनु मंता, पेसियो की बेटा, ईनु मंता, रहानु, उन्दी जो क रोपोने करिते चाड़ियल बाई आई, दादल आई। सच्चोला सत्रोल किंते। सत्रोल इते सर्वनाश। ते बोने दिमाग नक वाई अच्छोर वाले नासी कीसी पेकिंते चाड़िया। सोदे ना गटल गिरे, साया सियो, ना पिसा सियो। पिसा सियो, सुड़ी मिरट मिरट की मी नाटे की बोर दुश्मन मते सुड़ाट, दुश्मन दुश्मन की नाते। राम राम वाटो ते राम राम इके तरीके ते खड़कान ता सुन तो। मा नाटे के दुश्मन वाली को थोड़ा सा। वेर तक लागा नहीं। बदल के जरा सी काढते, ओ, ओ, इतना भी के थोड़ी सा बात, इके नाम पता लगे, मेरा सुन। इचोड़ी चिदु चाड़िया ना, बान मनाते थे के, सोने तुम गिरा टाइम ने मेचू। सोदे तुम गिरा टाइम ने मेचू। बच्चा दुश्मन बाहन मनंतो, मिरट मिरट के मी चुटाम कना के सेरदू, बाटो झगड़ा कीता मत ऐसू बिटो, सेले। जरा तला नेरो यान ता राम राम को, चोकोट मंती जी ने गिर गिर मंता बाटो। इचुड़ चीटू, सोदे ते गिरा दिको। बान मामूली का मत है, चाहड़ीन केंची, बदे गिरा इचुड़ ची, अदे नाटु नाटे चाहड़ी सुटके समदिर। चाहड़ीन गट्टी कीसी, बदे बाईन गा मनी, दादन गा मनी, उंडे बोन गा मनी, चाहड़ीनू, आके सोंटू सक्रे ने। सुटकी की वाले, सेले। सुटकी कींता वीर मटू। अव चोकोटना आयो, खरलेना आयो, जातिकुन नासी कीतंग वे। जाल वरोन जाव कीसी मना नी बई, सोदे कीते वरोन जाव कटू, सेले। इदु टुकड़े टुकड़े, टुकड़े टुकड़े ना जाकर मायनलिरकुन एन मटू। पेनकुन गी टुकड़े कीतेर, इके बारी इरना, पेनगन बारी इरना, इते वोर गी कलसी वोतोर, वोर मल्ला वोन गटल वोतोर, वोर वोन गटल टुकड़े कीतोर, सेले। वीर इद गुड़ातुर नमट उंदी सोयाते, ममट वे, वोन वेन बारी तरा, ममट चंद्रपुर सोंजी नमट येची तरंतम। वीर उंदी पायदा कीतोर, इचु चाहड़ी ने। ये मामूली का मत, चाहड़ीन बता मामूली आयो। महाभारतना चाहड़ी ने चूड़ट। वे शकुनी हिंदा हंदा हाके कल्पी कीसी चंदा हिके कीसी, समदीरकुन पासी जावकुना कीतोर वोर चूड़ट, अगा चाहड़ी ने। रामायणता चूड़ट, अद उंदी बियर सीए वेइलो सोंजीकुनु, नी कांडिन भरतकुन पूसी राजधानीता, नी ओर गी डगुर कांडी की, बतो रामे डगुर इते कगदी चाहड़ी कीसी, वीरकुन वनवास रोची, वेर वेड़िन चिंताते मनी सातो। दशरथ महाराज गी चिंताते सातो, सोदे कीसी गीता मती। ईतला पति वाता चूड़ट। मामूली व्यर्थ मेंडा बोन बोन, इचुड़ चाहड़ीनु राजधानीन गी खत्म कींता। पूरा ही खत्म कींता चाहड़ीना, चोदे लाची चाहड़ी बोन कन मनवा। मते मात्र महा मेंडु। चुड़ीदु मेंडु सिले, तनकुन गी नासी कींता, जातितोर गी नासी कींता, दूसरो जातितोर नासी कींता, बोन गी नासी कींता, नी चाहड़ी बस्केट केवा। सिले ते चाहड़ी बोर एरमड़ सुट केमटू, सोदे गिर टितोर बतल के, अवकुन गी सुट केमटू। अवगिर मनवा, खराब गंदा कितय मनवा, नाटे मनवा बोन गने। असले मनवा, बारी मनवा जरिते अवगिर वरोर चोकोटकुन मुने सोनवान चोकोटना आयो। जुड़ीवाकुन गी टेंस पेट किया। असके नार प्रशांत अंगांता, असके कीर्ति मुने वांता, चोकोटनूर कांडिर जन्म वांता, चोकोटनूर कांडिर मुने ताकली मनंतेर, अनि मुने ताकूसंतेर नाटू, चुड़ीद बाजिले मनंता। जीव। इवेकुन आशा की, पेन लग सोडीते की पेन दी, ना विदा बादना काल बारी तय तरा तरा असे मंता। ये हिकी सोनमट मीरट। तरा तरा ही सोनी मनी साई। जगत गुरु तुकाराम महाराज बतल इतो। देह जावो आत्मा रावो, पांडुरंग दृढ़ भावो। ना चेत्त सोनी साई पच्छे माई बान्याई। बती ना पेंदुन हेतु केवल बत्ते मंता यो। नावा मन नी बुद्धि, अद उंदी चित्त स्थिर अंदा पांडुरंगन बात मंदना इतो। चुड़ीते चुची गे बाजिले मंता, मरट गी पेंदुन हेतु कियवा। चलते, नावा तलदा कनी के बताई, भौरिक मोड़ीत तिरियांता पेपी, इव ऊपर ये पट के, तिरी दे, तिरी मन्नी बताई की। इनके ना सोदीर पुराण अंता समझे। सोदी रोन की दुश्मन आयो नो, बती सुटकी, पापना धंधा मनवा। हाँ, उंगुल वेले पाप की तटकी, मा दादो सोदे, मा बावल सोदे, मरट गी सोदे, उंडे बच्चो तराल सोदे ते। सेले, अवकुन सुटकी ते काय, ओर गी चाहड़ियाल, ताना आजी हरी चाहड़ियाल। ताना मला बेंकुरु बेये चाहड़ियाल, तान पजे मियड़ गी चाहड़ियाल, मियड़, मियड़, उड़ पजे चाहड़ीनु निर्कट सुटकी तकाई। अवकुरंदा बोने लाभ माता, याद कर बैठ। अरे, नन सोदेंग कियोन करी तो मामूली आयो, ना गा ईता कार नालू मंता, इंदा कक्के, ओ, इंदा लिक्के, ईता बताई मंतय। नन कुस कुस सोदेंग कीतो नन 3 कुंटल सोने कमाया करी, ईता मंतय। रिक्का मुंदा अंते, रवनगा कूड़ा अंते, कपड़ी लुगड़ी, आनी मल्ला वाई ते परेशान। मी बारी इज्जोर गोसा बारी चैन गाटो तिंजी सोमवार मनी, मंगलवार मनी, शनिवार मनी, पूनम मनी, आउस मनी, चकुड़ दाकना उंटे पेटिते गीरे मांता, रिक्का मुन बारी। चूड़, हाद नाक सिले, वो रंगी मामूली का मत नहीं। अदे पेनदुन चोकोटते हेतु कीते कायो सोंजी। पेन दी नाक पावे माम, नाक दिशा चोकोटना बुद्धि सीम, सेले। चोकोट नकल विचार सीम ननगी जगनगा, चोकोट नारायण गोष्ठी वेका, चोकोट तिरिया नी पब्लिक, इंजर हान ते तल कुर्वी। हाँ, हाँ, नीनु रोनु, बोन कपी चीन तल रस्ते जरे रस्ते। इव मनवा, बोन गन मनवा, बोन के बेकेन मनवा। इव सुटी कियाना, बगट उड़ गिरे, मोकाता बोरे के बाई दादालिर मत्ते गिरे, नाड़ी, मैताड़ दबा पीछे आके जो सुटी किया। इरमटी का, इरमटे। चीदु नाटुन खराब किया, बारित्ते सत्रोल कीता, चाड़िंग गिरी रंडु। मला बाकी ताम भवे कीतनी, भवे कीतक भी सोना। बाकी चाड़िंग, अनि सोदे। क्यों बारी सोड़ियाना? अस्के माकु आंता ते, इचुड़ इगेटाल इके माक करे मांता। यालोरा डोलोरा चौर डोलोरा बावा, इचित करे मांता ते। अदे लागी माक करे मांचिले। सूड़ाट। ई चौर डोलोरा करे माक, बद चौरो, बद यायलो, बद लोरयो, सूड़ा। बदुन बतातयो सूड़ाट, बताई करे माक। चौर डोलोरा बावा, यालोरा डोलोरा चौर डोलो, बच्चले सोबत वारतेकी बोनके करे मारो काता थोड़ा। बती गयो ना ततना वायकुन, वाई करता धन्य धन्य था। दंडोस मुजर केस्ति गयो ना, अगर से वायो किते माकी रोड की वाची मनो। ई बातंगा तो मैंने बचले। डोलोरा तेरो पोने निमे माती ने बावा, डोलोरा तेरो पोने निमे माती। अगर उपमती नहीं। नौ महीना मती। बचोर पेरसा पाटा। तेरे तो डोला डग डग आगा मतोर। तेरे दी रोड को रोड गया ना लाग दी दान रा डोला का मत बगान रोड बोर बावा मंता तो देले। अवन गर्भमुन मत बचोर पेरसा सूड़े, अवल तेना योई। नौ महीना, नौ दिवस, नौ गड़े घटका सूड़े। जन्म वाता बरोबर पालार आंता। नालुं रोजकु मुन्ने पालार। आठ रोज पजे पालार, सूड़ा। भगवंतन बचोर पेरसा चिंता। माइन पोसकेल वरोर जन्म वातन की, सूड़ा। अवन करुम मंजिन, अदेन लासिन मातृ देवो भव इतेर। ओड़के मातृ, मावरिन तेरी। मातरी वइलो मत्ते बगते वरोर। पातरे नीवो पेंशन 2000 सीयिने। माकुली का मत मुराई। मातृ देवो भव। पेनु, बेड़िल पेन, मा बावलीर पेन, अक्को पेन, तादो पेन, मामल पेन, आति पेन। वीर समदीर पेनके। चूड़ी। इंके पेंशन गवर्नमेंट सींता, मातरी मात्रल चोकोट पिसान तेरे ते पाई ओली गिर कही करी। इंके वीर कवगिर सीवे, वीर बार पिसानी, बोरो पुण्यवंताल सीन कव तो। वेर पापेस्तर गाड़ी दी पोस्ट कियोर, ओरकु निजे ओर पुण्यवंता ओड़के मासी कुसाई तित्तो। कि ऊर उनगी वेर उन चिटिंग ले तैयार आंतोर इत्ते मामूली आयो। सूड़ाट, मरट बेके सोड़ीकटो। बचोर पुण्य कीसेर मंतटो। इचुड़ चिके पुण्यतक कियानगे। चोकोट मरटू, मुनेतु कांडीर समदीर चुसाड़ा बदतला सी करियाना, चिवकुन ओड़के माय अल्ला सी करियाना। प्राचीन भारत देश चरित्रतगा चुचीतन, डगु डगु कोयां मंता। मा पाटा मे चुड़ी नगिरे, इव कोयां डगु डगु कोयां मंता। चिवकुन बहान मरट ओड़के माकड़, बहान मुने ओड़ दायाना, बहान ओड़के मायाना। इचुड़ चीतु। अदे लासी चदुवु पाजिले, शिक्षण पाजिले मंता, स्टडी पाजिले मंता, हर वारम इचुड़ितु। पाजिले मंता, नाटुन मुने वोता पाजिले मंता। नार मावा मुने दायना, मरा डेवलप आयाना, चोकोटनल पाज डेवलप आयाना। अनि खर्चन हरुदी तरीका ते लिमिट ने दायना। खर्चन गिरे, आड़मुड़ कमाई कीतटो, आड़मुड़े खर्च कीतट, आनगी सोनवा। कई लोकुर चूड़टो, आड़मुड़ कमाई कींतेर, आड़मुड़ गिर खर्च कींतेर, खर्चन गिर कमी किया। बारित्ते कई लोकुर इंतेर, वड़ी तनन मागन पत पुटके दो। मावा बतलो, महाराज निम्मा चांगल वेहांती। नारलक सोड़ीता, केड़ा करुम वाता। इंकी गी मैया तेरान मैवा। वड़ी गिर हान मैवा। केड़ा करुम वाता, नारलक सोड़ीता, बताई सोड़ीता मति। मरा जन्म सीतोर वरोर खांडी तेके, ओन बतलते इचुसी आसरत लासी की मंदना, इवल मंदना। अनि खांडी गिर ओर बाबोन परो उच्चर कर विश्वास मंदना। कि वेर नाक जन्म सीतुर आवल बाबो, मातृ देवो भव, नावा बेये पेंदा स्वरूपु, बावल पेंदा स्वरूपु। इंजन मरट ओड़के मायनके। ईर ओड़के मातुर, बोर आदिरु चूर पेनक आतेर। अंजनेय स्वामी मोड़ी, ईन डगडगु पेनक आतेर, उंदे डगडगु कीतुर, डगडगु रुषि मुनिर मोड़ी पेन आतेर। ऊर पेनक आतेर, सुरटी। इचुड़ जीव पाजिले मंता। अदे लाचिन ओड़के मान, कि रोतन रोपो गमत मंता। रोन अगर ते वाके मातिन, कांडीर पेकी, ते अद रोने स्वर्ग, पेनदे रोन, अद बुचल पेन, पेन रूपे। मिरट चिलते उंदे दिन किट बता, उंदे बदे तरीका ते सोच कीसिकुन, माईनल बगा पेन आंतो रानी की डांस ही ले। चेलाड़ येड़ु लक्ष्मीकुन रोपो, चूड़ा, अन्नलक्ष्मी इंजडिते तिनवल गाटो 18 धान्य। धनलक्ष्मी इत्तेके सोने, चांदी, पैसा, मावा मूरा समदी। भूलक्ष्मी इत्तेके इदु बोम्मि, बोम्मिता पंडवलि पंटा समदी, इदु भूलक्ष्मी। చూడ, సంతాన లక్ష్మి ఇత్తె బతల ఆకరిత బాయికే ఓడ్కిరా. బదిగిరి తుడు పేడి, నేడు ఉంది పేడిన జన్మగిరి వాసి మందర్. ఉంది మియాడ జన్మ వాసి మందర్, తెర సంతాన లక్ష్మి నై లెక్క తగ్గ వాంత. మావోర్ మరి కోరియాడ తత్త సంతాన లక్ష్మి. చూడ, లక్ష్మి మంజి బతల సంతాన లక్ష్మి. ఇచ్చుడు చీదాదు. చీదన్ ఓడ్కిరన సంతాన లక్ష్మి. సమ్ది పాటన వేసుడు ఇంకా సమ్ది మంత చూడ, బదిగిరి మతెగి లక్ష్మి ఇత్తెకె వెయిలో జాతియా ఓడ్కిరన. చెల్లె తుడే లక్ష్మి బేకే బహరి మంత, బగాయి మంత, అది లక్ష్మి పేన్ బరే. ఇదే ఇంకే రోతయ్యే. రోత లక్ష్మి పేన్ నల్ పాయ్ మరి, అది లక్ష్మితున్ కాల్ కమ్మడి, ఏసు బర్కత్ ఇయ్యే. ఇయ్యే, చూడ, మావం కథ. ఈయన బస్కెడ్కి ఇవ్వడు. ఇదే లక్ష్మి తోడ చొకొట్ మంజి మా పైసతున్ బాహన్ కాడు. బదు లెక్కతే ఓకాడు. కాండీరు బాండీరు మా రోతురు బాహన్ మందన. బచ్చో సాడం కరుసన. బచ్చి లోకురు సాడం కరిసి మున్నె దాయన. సాడ కరి పజ వీరుడు బతాం కరియన. ఇచ్చుడు ఇచ్చి మరి అన్పడక్ మతె గిరి తా వడ్కన తా చూడడు. వడకు సిగ్గు ఊరుకున్న అత తరికతే మున్నవాల్. కాండీరు గిరి అత తరికతే దాయన. బారి తెగితే యూత్ కాండీరు ఇచ్చి చొకొట్ వెలే కరితే. ఉండే మీ నాట్‌కి చొకొట్ను, చొకొటే కాండీరు మంతె, బుద్ధివంతలిరే మంతె. ఉండే వీరు, ఉండే ఇచ్చుడు ఇచ్చుడు మున్నె నాటును ఓయన. బచ్చలే పెర్సిత అంత నారు, సుధరణ అంతగే. అన్నలక్ష్మి లోరే మంత, ధనలక్ష్మి లోరే మంత. చూడట్, ఆకరితో ధైర్యలక్ష్మి, మంజి జ్ఞానలక్ష్మి. తాను గోండి బాసతే బతలింతరు, మా బాసతే విధున్ విద్య ఇంతరు, చూడ. విధున్, విధున్ మంజి జ్ఞానము, విధున్ విద్య. మీకును మీరు పడి పంకు వెడిల్ రా ఇంతరు. పడి పంకు, ఓ, వెలె విధున్ వెడిల్ రా. వెలె ఉడితే వెలె పడానోరు వెడిల్ రా. పడానా కాటి రా ఇంచినూరు ఇచ్చుడు ఇది. విధున్ వెడిల్ పడానా కాటి. చూడ, ఈ బతంగా ఇంతరు పడానా కాటి. కాటి మంజి పడానా కాటి. పెర్స పేంద కాటి మనంతది వెడిల్ బెరె పడానా కాటి. చూడ మామూలు చదెన్ లాసినే ఓడ్కి మిరట్ కాంగి దేవునర్ కాటితే కప్పితారు ఓడ్కి. ఈ తాం పెర్సాం పెర్సాం మతి, ఈ పెర్సాం వస్తుని ఓడ్కితే మాసి తాకన మాగన్ మంత. చదెన్ లాసినితో. సవ శివ కలియనుర్, కలియనుర్ బావల్, సవ శివ కలియనుర్. ఆతన్ సంసార జీవితం నా నిమ్ వానికే జినగనిత గిన్ నిమ్ నేంచర్ మంతి, తి హర్వరోర్ వాతోర్ ఓర్ ఈన్ కలియనా, ఈన్ వలె ఓన్ కటార్ తీసికు కలియన్. బోర్ గిరి, దుసరోర్ గిరి వెడిల్ వానుర్ నాటే, దుసరో జాతితోర్ గిరి వానుర్. తే ఓన్ ఇచ్చోరే మాన్ కిసి సార్కి. నీ మామల్ వానుర్ ఇచ్చోరే మాన్ కిసి సార్కి. బావల్ వానుర్ ఇచ్చోరే మాన్ కిసి సార్కి. కాకల్ పేపి వానిర్, ఉండే బోరే వానిర్, మా జాతి వానిర్, దుసరో జాతి గిరి వానిర్. చూడ, మాందుల్లా సిద్ధు ఇది బేన ఓనెన్ వలసిలే. బోర్ గిర్ మాన్ కీవల్. రామ్ రామ్, రామ్ రామ్ ఇవల్. ఇచ్చుడు ఇద్దు జ్ఞానం. చిది జ్ఞానం కరియనా. ఇంజికును ఓర్ బచినే సోబత పాట సున్నది వార్త, బాయి చూడ సందర్భం, అస్కె ఓర్ కటత్ సీవల్, అస్కెన్ ఓన్ మేకును అగ కుదుత్ పొరో కుసికును, అస్కెన్ ఊటెడు ఉసి, అస్కెడ ఓర్ నో మొదలు ఇచ్చో కండిషన్‌కు, బచ్చో కండిషన్‌కు దోసి ఓర్కును నౌరల్ కీత, చూడ, ఇచ్చుడు చీదు ఇదు పాజిలె మంత, ఇదన్ మరక్ ఓడ్కె మాత పాజిలె మంత. బతి మరక్ లక్ మంత పేందరె, పేంద లక్ సిల్వట్. బతి పేంద గట మా బుద్ధికె మరక్ లక్ ఆతట్, అద్ బద్ పేంద గట, రోత బెయ్యె పేన్, రోతుర్ బావల్ పేన్, రోతుర్ తాదల్ పేన్. చూడు, సొడితట్ మరక్ లక్. వేన్ జగడ, ఓన్ జగడ, సిలెంగ బుద్ధి కరిసి, బీతెరో లక్ సొడితట్ చీదు. చికెటల్ బాహరి వాయన మాయినల్. ఇవ్ ఖరాబ్ దందన గటల్ బాహరి వాసి సత్యత్ లాసి తో సోచ్ పియర కి మిరటె పేన్ నా బతంకి ఓలిక్ మంతంగ్ ఇవ్. తో ఇచ్చోర్ సత్యతె తాక్ పజె, ఇచ్చోర్ ధర్మ తలాత్ పజె, ఇచ్చోర్ పుణ్యవంత తలాత్ పజె, నిమ్ బగన్ మలకె మందిర్‌త వాజు ఉంది యోక కయ్ జోడికె బాహన్ పావె మాయో తెలె. బతికె సబుడ్ వెలె ఖచడ నిక్త తో. అరె అగ సొడిసికున్ బె బతంకితె బతంగ ఆనొ. పేన్ బోనె పావె మాయో కెహ్తె. జగనాక్ బోరె పే మరటె ఇచోర్ ఉయిసార్ కో. చూడు, మరటె ఇచోర్ ఉయిసార్, భగవంత మాకున్ తయార్ కీత కి అదు బచోర్ ఉయిసార్ మందర్ చూడట్. అగతే అవన్ గిర్ ఓడ్కిసిల్ల గర్భము తయారు. చూడు, ఇవన్ని పల్ సిట్ మలవాతే, ఒతానోర్ కాండి సిట్ మల ఇంకా ఉచ్చుసి మరుంతకే. తె అవలె పేదితెకె అవన్ గిర్ మక్షి తయార్ కీవల్ బోర్ మంతోర్ చదె పెర్స పేనె. వడి వంత కదె. జగనా గుల్ పేన్ కల్సి వంత కింగె. అద్ వడిదున్ కల్సి ఓయర్. చూడు అదు ఆత్మ స్వరూపమ్‌నె. కుల్ పెర్స కాతతె, తో భగవంతల్ మంత దె లాగి, మేందుదె వాంత మతి, మేందుదె వాత ఓన్గి టావ సిలె, రైత పజె పూస్ కీతె ఓన్గి ఓడ్కి వాయో, బోర్ దేక యెవ్సి మంతోర్ ఓన్కు, లక్నలె దిసంత క్యారె, ఇదిగె మంతయ్ బార్, బదెకె వాయ. బగ గిర్ వాయి, తాన్ కుండలిని శక్తి జరి తో చిత్తు. చదెన్ లాసి గట్క మెడకె కడక్ పీసి హేతు కి రోడ జయ్ బంది తరస్‌కె, శ్రీ శ్రీ పరమహంస సద్గురు ఫూలాజీ బాబాని చుడితో. చదెన్ లాసి ఓడ్కిరన, కాని సత్యతున్ ఓడ్కె మాయన, మున్నె తారన, మా నాటున్ మరట్ బతల్ గిరె, జ్ఞానమ్‌నె సుధరి కియన, सूड़ा, ज्ञानम ने सुधरी कियाना, शरीरम ने सुधरी कियाना, सूड़ा, शरीरम ने की सुधरे मायना, म्हणजे तंदुरुस्त मनना, रोग राई रोग मनवा नाटुन रोपो, चोकोटना बुद्धि ज्ञानम मनना, वटी किराकु, लपंगी, लांडगी वीता ताकवा, इन सुधरे मायना, धनम ने सुधरे मायना, चोकोटना सेवा ते सुधरे मायना, चोकोटना भक्ति ते सुधरे मायना, इच्चो सुधरे मायना, सुधरे मायना के, अद नाटे, ये समदी नाटनूर पेन मायना ले खत्म। देवलुम कली तेरता। बोरिन तेरता। देवलुम कली बोर तेरे नस्केन मत रे, इनके कली युगम सिले जने। राक्षस कली गिर नेड़े मंता मोदल वड़तटू, नरपुट कली गिर इनकेन मंता, उंडे बेंकुन राक्षस कली गिर इगेन मंता। बोरकते बोर टिंगल कींतेरो, बोरकते बोर रांगंतेरो, वीर राक्षस कली आदिर। बोरकते बोर डुबी कींतेरो, वीर राक्षस कली आदिर। नाटुन रोपो चाहड़ी बचवीरते वड़कंतेरो, वीर राक्षस कली आदिर। बचवीरते सोदे कींतेरो, वीर समदीर राक्षस कली आदिर। अनि चोकोटना काम बचवीर कींतेरो, चोकोटना बचवीर वेहांतेरो, चोकोटना पीसी बचवीर ताकंतेरो, अनि चोकोटने सुधरे मासी सुकमने बचवीर मनंतेरो, वीर समदीर नरपुट कली आदिर। चुड़ी दू। इच्चो के अर्थ सत्य मानते। देवलुम कली तान बेटा जाओ। म्हणजे करेक्ट सत्यता सोद कींतोर बतातुने वेरियो, बोन के वेरियो, सोदे मनीर, खले मनीर, नाड़ी वेन डुडू संत मनीर, जाव कांत मनीर, बोन वेरियो, देवलुम कली, खत्म। चुड़ी मूड कली, इदे जगत नगा मंता, अद बसके मंता, इदिते बसके ते बदेन पीसी बोर बहन ताकंतरो, वोनगा पदवी मंता, खत्म। अचोरे, चदेन लागिने, गाव गड़ता की चोकोटना साड़ां करूसी, पेकी कोई कुरकुन चोकोटना, विदुन विद्येत बत्ते मंतयो इनके ज्ञानम ना। इद समदीतुन चोकोट सूड़ट, अनि नाटुन रोप बदगीर मरमी आयर तेरे, बचोर की किरते चोकोट पाटान वारट बदगी नेके आयर तान की चोकोटना तरटू। अनि बतलते जो मंतयो, इद परंपराता जो मंता के बतलते, इद समदीतुन नेरुसी वमटू, अनि मुने गिर ताकू सिमटू, मीरट गिर ताकटू, अनि पजेट रुकुन गिरट, अनि यूथ माउर, खांडीर, बापूर, पेकी, पेकूर, वीर गिर साड़ां करियाना, चोकोटना यान उंडे की करियाना, कमी मात्रम केवा, मती बुद्धि ज्ञानम बत्ते मंता तेन की करियाना, जगत नगा, सूड़ सिकुन तान गिर करियाना, इद गिर सत्यतुन मात्रम मरु मटू, इद भाई अर्थ सत्य, अनि मरु बतल मुने की कटी देन गिरे, इनके नन कहीं जागा सूड़ंतन, रका रका उठो, रका रका मोसम कीसे थोड़ी से मंते, दोकाबाजी ता काम कीसे मंते, इद गिर ओड़की रख मेरा, इचुड़ी दो, दोका ता, नन अदबत्ते फाइनेंस नन इचो सींतन अचो बचो ते आंतंग इजे। नी नाटुन नन आन मानते येस बरकत निज बदलते कींतन ते निम एकदम सुधरे मानते इजे। चीन की दोकाबाजी नन काम जार गांतंग एक नग टलगिर बाहरी पचिया। बाहरी ते सत्य ता बतल मंतय मीरोन मिरट सत्य ते ताकवर शुरू के मीरोन समदी मनंता। मीरोदर अव्वाल बाबो आजी तादो काकल मामाल पेपी वीर सेवा की सिर पे चेक समदी ताकंता। रोजी सोंजी मिरट इद तक गुड़ी तक रोजी वासी काईके जोड़ के समदी ताकंता। समदी मंता। केस कीर्ति समदी मंता। समदी मी पोर आशीर्वाद मनंता, समदी नहीं मनंता। मते अंत आग तपाते। खाली पेन बोन के ओड़की सिले मंगाते, इके सिड़ाई मुने कीसी कुन काई जोड़ के भगवंता बेके मनती हो, नाक काव सिले मती नीकुन ते नन हेतु कींतोर, बांडी तरुंदी दर्शनम सीम सीवे सम्मति, इद जगनक मनल वेरी नाकुन चोकोटते रह जाए। पोड़त रहिने कीन गिर काईकी जोड़ी की मते राम गिर काईकी जोड़ी की भगवंतल पावे मंता। अनि भक्त बेंकुन मेंदोल रूप ने, वड़ी रूप ने, कुंडलिनी रूप ने, मीरो पर वड़ी वाचे मंता, ताने हेतु किन पियो मिरटू, अद गिर मीरो पड़ल मीक पावे मंता, इद गिर सत्य। बदी तान ओड़के माजी, वागनु कान काजले। वड़ी वातोर मायनल आई बाई है। वागनुक सिले तदगी डुबी कीसी बीकुने नाचरम कीता। ओड़किराट। बगा बगा वड़ी वासी बान बान मंता हो। अद वड़ीदुने निर्लक्ष्यम बोर बोर कीतरो मेंदोड़े। म्हणजे कुंडलिनी शक्ति तगटा। तेवा और ओहकिन के बान ताकते मंता जगना बगा की सूड़ट। नाचरम आता। चादगी ओड़किराट। अनंत जन्मन पुण्य। इद जन्म वांतट। अवाल बाबोन पुण्य। इद जन्म तक माक चोकोटनोर सद्गुरु पुटांतो। अद ज्ञानम बई पेरसा। इद पुण्य। इद ओड़किरा। मरट बोनगा जन्म वातट गरीब न रोन, बोनगा जन्म वातट, बातोन ई रोन, धनवंतन ई रोन गिर आई। बती जन्म वाता, बेये बावने दके जन्म वाता, बेये बावने मोदल पेन आते, रेंडव पेन बेकुन बोरते, माक चदुवु विद्या करुस्तोर ओर आतोर, अदेन लाचिन आचार्य देवो भव आतोर, मातृ देवो भव, पितृ देवो भव, आचार्य देवो भव। सूड़ा। अतिथि देवो भव, म्हणजे आकृतोर व्यक्तल बोरे मदन चोकोटलो। अतिथि देवो भव, आकृतोर गुरु देवो भव। गुरु म्हणजे तनव जीवित, तनव जिनगनितुन संदित सुधर वेहचर, वेहचर, भगवंत बहन पुटन तेनवल पोये वेहवले ओर गुरु। सूड़ा। सूड़ा। सदगुरु म्हणजे बोर सूड़ट। आगे सिले पाटन गा मंता, मिरट वारसे मनंती। बगैर बाइक गिर वारंता गुरु रा पोरो, गुरु रा पाटा। मरट गिर वारंता गुमेला नगा बगल के चूड़े पाटा। चियो को मोड़किरा, ये बाइकर सा सत्य आंदु। हर वो काटातुन केंजट गिरे, सत्य ते वारट गिरे, इके मूडे दाकु सिंप गिरे, नाटुन अद वेसु, तेगे मरट की करू कुदाना, वेड़ी नगा तोड़ोसा केंजना, वेड़ी पिसा लिंगे की सोंगा, आनु मरट गिरे, अद वेस वागनु कायना, नाटुन मुने तरना। उन्दी अभिमान मंदना, मायनन कूसी मंदना, उन्दी भाव भक्ति मंदना मायनन। बतता भाव भक्ति, ना नाटुन मुने वोकंजे। भाव भक्ति ते दिन के, बातल भाव भक्ति, गुलबेरता भाव भक्ति बतरन। नना मुने वोका ना नाटुन इनवले भाव भक्ति आन केति। तान देश भक्ति के। नाटुन नाटना भक्ति के। जातिता सेवा कीते, जातिता भक्ति के। देशना सेवा कीते, देश भक्ति के। उन्दी मतमना सेवा कीते, मतमना भक्ति के। चुड़ी। अनि तनवा तन आत्मतै सेवा कींतोर, आत्मतै भक्ति कींतोर, ओर बततै भक्ति कींतोर, आत्मतै भक्ति कींतोर, ओर समदिर का। ओर बततुने नमो, खतम ना बाईको, नहीं जानते, खतम। बाईको नीवा निम पिसा। नीवा निम जन्म वाती, नीवा निम सायवानी। नावा नना जन्म वातो, नावा नना सायवाना, चुड़ी ध्यान। चुड़ी, इदने इत्ते, माक पाटानगा मंता, वैजूनजून केड़ाते सोंदुर अनि वांदु। अगा, रुगु मीता पुली सिले, काईता काकड़ सिले, काईता टावे सिले, चिरु मीता डोके सिले, सरने सोता तरस सिले, आदाल वैजूनजून केड़ाते वांदुर अनि सोंदुर, अगा, सिरकु सोता सिरुली, जब्बरता बेरुली, अगा, उद्दूर काल बटी पासेनी, अखंड ध्यान ते शंभु देवना हेतु कींदुर अनि जग दुनियातुने ओड़के मांदुरी जय मंदुरी इतु। ध्यानमने कोई तपस मने बोर दांते, दांते इन भाव ते सोनू बो, तपस्या कीले ते सोनू। बोर ते रान अंतर मोग निम बताने, कड़क पीजाता मोग कीती, वेर शोधने करी अंतर इते। कड़कल इंदे, और कड़क पीजा नुकते अंतर। चीन गिर मेटक मन अंता, चदेल लासिने, भाई गम्मत के चिड़ी के मंता, माक सिले, रंडरिन का मंता। निरंकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो गुरु बाबा। बच्चोर पाटा तो। बच्चोर लिही किसी मंदनिरु, तोले तो, लिखा मचिले, पढ़ी मचिले, बताई मचिले, बती, गुरुन बारे ते बच्चोर वर्णन कीते। तान का बच्चोर लिही किसी इर्ते। माक भारी ओड़के माय माके, मरा भारी ओड़के माय माके तान। तान भारी विचार दा तार माके चूड़ाट। झगड़ां कीता, टंटां कीता, अवसरम वातेके, वरोर इदे, इदु बाईको नावा बरोबर सिले, तान सुड़की उड़ुंदी तुंगतोर, उड़ुंदी बरोबर सिले, उड़ुंदी तुंगतोर, उड़ुंदी सीवर वाते जेतातोर, उंदी ते तनाई सोड़ीतोर। इन गुलवेले बाईको तुंगतेर, धनकां तीतेर, डांडको दोस्तेर, रकरकलना कीतेर, समदी कीतेर, चले, पापना कीतेर, पुण्यतां कीतेर, दोष गिर कीतेर, बती, इच्चोर करसा पाटन भारी ओड़के माची गुड़ी चुड़ीतुम। अस्ते गलती इसके। चूड़ा। चूड़ी। निरंकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो निराकार। नेड़ गिर इत्ते वर वर बोरते भगत स्पीच नाके जंगो बाई ते बतल समझ में आते निर्गुण निराकार। ओर बापू, निर्गुण निराकार बती, निर्गुण इते बताल, निराकार इते बताल, अद बताल कीवाल। चूड़ु। चुड़ीतु। निर्गुण इते बदे गुण सिले अदु, तान निर्गुण इते गुण सिले। खराबना गुण, चोकोटना गुण, वेन पावे माका, वोन पावे माका, वोर नावोर कासांदुर, वेर नावोर चुट्टलांदुर, इनवाल सिले अदु। निर्गुण। खराब गुण म्हणजे दुर्गुण इते। तेलुगुते దుర్గుణము అంటే మంచి గుణము లేనివాడు, దరిద్రుడు, నికృష్టుడు, इतपने మనం దగ్గర दुर्गुण। ई चूड़ा। सद्गुण, चांगला गुण इते मराठीते चूड़ट। निर्गुण म्हणजे बदे गुण सिले। बती वन कठोर चित्तमने मरट अगरची हेतु कीतट समझे मा, आत पावे मा, चुड़ी। इदु निर्गुण। असल गुण सिले अद जागा। इत्तेके निराकार, आकार सिले अद। इंगे हनुमंतल मीरट पूजकेट, आकार दे पूजकेट। बती निराकार हनुमंतन बस्के सूड़केट। चुड़ित भाई। आकारकुन सूड़केट, समदिन ननगिर आकार, इद आकार तो बचो सिले, सूड़िट, मागे बान, गुलवे गुणक मंतांग। वेर वोर, वोर वेर, वेर वोर, सूड़िट, इद आकार, आकार द्रो पचो मनंता। गुल रुचि वातेके नी वेजेर तिंता, सेल तो रुचि वाईवे तिनो। कड़की सोबता पेड़ी मतेके सूड़, मामूली सूपर सीजरी। हाँ? ताके वाड़ी कीवल मतेके गिड़ी उगात नु मनंते, ताके जोड़े अंता असल पुमक वालेके निकलते। इके कारी डोबरली कड़कना मते वायु, मामूली मते। सूड़िट, ईतल आयो। मन बुद्धि म्हणजे इदु, इदेन संबंधमे सिला चोकोटना, वाइटना, गुड्डी, कारी, कूटल, छेवड़ियल, नकटी मसोड़ा इव सिले। तान सिले ही सिले खतम। माइनल, भाई माइनल, बस खतम। इचुड़े चेतना। पेल पसंद इनो लगा सिले, अचुड़ चदु निर्गुणु। इत्तेके मावा जीव गिरे मावा आत्मा गिरे निर्गुणतुन रोपो मंता। आकारम नाक सिले, आकारम ताकुसंता इदेन। इदेन ताकुसंता, इदेन ताकुसंता, समदिनु ताकुसंता थोड़ा। समदिनु ताकुसंता। मी तादो चोकोटे मंतोर, बाना नो ना कबूर केंजा वात मंतोर, बाना तरे, राम होते, ए, इनके सोड़ीतोर पे भी रंडे घंटा गान तो जेवे हुड़ी। बता सोड़ीता, तादो गवा सोड़ीते बरोबर मंतोर ना रूम तो सरकली नासी। बती, बता सोड़ीसी मन, निर्गुण पेसिसी सोड़ीता, म्हणजे आत्मा पेसिसी सोड़ीता। सूड़ाट। आत्मा पेसिसी सोड़ीता वेर, अदे लाजी वेर सातोर इनवल पोरोल वातावरण। सूड़ाट, सानल इनवल पोरोल वातावरण। सिले? इचुड़ चेतु। तेके बसके ते पेसिसी सोड़ियंता निर्गुण, सूड़ाट, निराकार, निर्गुण निराकार। आकार सिले, आत्माक आकार मनंत सिले। इनके बोरे नरुमसी मत्ते मामूली मुड़ी से मंतेर। मामूली मुड़ी ऊरकु मावा केंजा वायो, जयवंत महाराज वातोर टावतिले, नाटनुर उत्तेर इनवल टावतिले, नाड़ी सक्रे नरकड़ा मस्त मत आइते। के नन नरुमतोन एक तो ते तो। नन नरुमतोन बाहर नरुम पूरा नरुमतोन ये नरुमते हानी जोप के थोड़ी तो। ई तप्पने ओर मनंतोर की अचुड़दु सपना अवस्था। वो उंता तित्ता बरोबर सुस्त वाता लेकन धाना तो उंता, उंता बरोबर आने जोकने उड़ीते, ओर बेके ओर भी सोड़ीसेरेन मंतोर मामूली, मरा उच्ची मंता की है। उन्दी बात, वो सोड़ीसे मंता, वो सोड़ीसे, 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 बगते सोड़ीसी, वाई भी कोको, वाई वेले देखुन वाता, बेगी चोकोट मंता, दो मंता, मंता, बाई मंता, बाटो बे कोड़, हके बे हुड़ीतो, इचु जेउन की हिलवा, वागीने बाटो की वाता, रहन वोन सपना दिसंता। ओर सकरे तेत्ते बारिया, बाई की दिसता, बाटो दिसते, नीक दिसता का, अगा मत्ता, प्रवचन अगा वासी उद मड़ते, बाई बाटो की, ऊर बस्केट की सूड़ा पर भी बगटा दिस्ते बती। इदे रीते की ओर बारी ना नरुमतो अंते बाई बाटो के सोड़ीतना इंता दूर। चुड़ीदू, बत्ती तिरिसी सोड़ीवाल मंता। मला तेजता बरोबर वायो। इद बत्ती सीन सूड़सेन मंता। सगुन तुन कनी, निर्गुण तुन कनी, मंदा कल्पना भाव। ई सपना जीव सूड़सेन मंता। इद जीव पसंद कींता, टेप कींता, अदे नासिन बगा बगा अंदाज ते तो काटे। आंटी की सोतो रिसे तिरिसे मंते काटे, रिसे ते पेकिंग की, वो रा तो। अगला तो इद कुदुर चिले। अगला तो अद कुदुर चिले। इके दान तो हिके की कुदुर चिले। हके की पूरा इंसान कुदरो वन तोड़ा। भगवान सोड़ीते वेन बदेन गन तो तोकोर दिसमड़ मंदा, बदे पेड़ इनका, बदेना हिक्के जूड़ा वाटवाल, हिक्के जूड़ा वाटमड़ मंदा। ई पूरा वोना भरम ना निदंता कि बाहने सपना तक सोड़ीसी, सोने ताड़तोन, खारी येततोन, गुस्सा बायको तुमतोन, धड़लने एक्सीडेंट आता बरबर तेत्ता बरबर। मला भगते सोड़ीते हिंगे नीक नौरी पुट्टो रे, हिंगे नित्तिन समजे मन। हाँ, इनका जोड़ मला जुलुम तुंग लागा। बदे मत जुलुम तुंग बड़ा वांते वो छोड़। हां, नन की कही जागा जुलुम की जोड़ी की करी, वाईतो, बता केनमा, तिरीतो, तिरीतो, हद नाटी की बग नमातोर, हिद नाटी की वीर चुटापना की, तिनकी बग नमातोर, अदे नासी निक के वातुम दे कई जोड़। चोकोट देख मनी, बदी बात वाले मनी की, बहाने मनी। इनकी जोड़ी की कहां दिवस को मंता चीही ना अंता। पेल के पसंद को इनवाले की सोड़ियंता। इचुड़ चिदवेसु आत्मा, म्हणजे निर्गुण निराकार। सूड़ निर्गुण निराकार इचुड़ीदु, जन्मत मोदलु, मा रोपो मनी माकुने तैयार किंता, अवनगिर टावा सिला, अदेन लासिने, डोलाराते रोपोने निमे मतीने, बावा, अग्गा मतीने। डोलाराते रोपोने निमे मतीने। सूड़ाट। मामूलीगा मात्रम पाटा आया, इचुड़ी। ते उंदी उंदी पाटत अर्थमु वेहतेके महाना सोड़ियन दांता। पूर्तिगा संपूर्ण केरे, इचोर पेरता पाटा, इचोर पेरसा साहित्य, इचोर पेरता खूब डगुर सोड, वो श्री श्री परमहंस फूलाजी बाबानंद ओळखी वात सोड चित। चतु, हाथ पाहिजेल मंता। चितु। अदे नासिने कांडी रीतल चोकोटना प्रयत्न केटु, चोकोटना वागुनुना केटु, मावा बुचाली चोकोटना साड़न करियटु। उंडे मुन्ने मुन्ने मिरट ओड़के मामटु। ओड़के मासिकुन मुन्ने ताकवाल केटु। उंडे मुन्ने मुन्ने मिरटु, उंडे चोकोटना काम की नाटुनु, पेंदई नाटुनु मोड़िकेना। सूड़ा, बतल इंदा मरटु, नरकुट कली तेलते देवलुम कली आयना नाट। वदी चाड़ी वाली खराब केवली सिले। इचुड़ हीन तैयार के, बोड़े गिर नेट, इद नाटे वासी मार्केट पक्का ना नाकुनु उडगिरे, ते हिन नाकुन तैयार के, चोकोटना नाक तैयार के। चाड़ी कुचड़ी ना सिले, वरोन परो रांगवलिक सिले, वरोन परो डांड केवलिक सिले, वरोन परो सिले। चूड़, तुंगनाल वेर कई लोक चोकोटे मनंते। नौरंगिर आंतोर समदी चोकोटे, मोदलगी सोंजी ते कटंता बाबा इंतोर समदी आंतोर, 8-15 रोज कानी हक्के हक्के सोंजी जे, बहांते आंतोर सिलता हकेन टाइट, वीर हिकेन टाइट, साल बेटे पाते गिर मांतेर, इन कदी ना आइबा। कदी ना आइबा, कैसे तो। वरोर माइनन तो आड़ा वाटतेक आड़ा टेंडोलिक मंते। बती मीवा तलनगा मिरट इर्तिटु, बतंगो सूड़ाट मिरट, जाति बारी सुधरे मायो तेक वेहंतन नना। ओर साड़ा करी तेक सुधरे मायो, मोदल इत्तट मरट, वरोरिन तो साड़ा करी वसो सुधरे मायो, वरोरिन तो पैसान सिलवसो सुधरे मायो बती। बारी सुधरे मायो, बोना तलनगा ओन काड़ा मंता। माकुन गी वेड़ी मरमिंग आने काने कीचिलु री, वो तरी गे इरतम, इगे मरते बासी कम सीयु मुट्टी, हाके सीयु मुट्टी सुट कीते, तन को महाराज उठाओ, वेर की सुट कीन तो तुम महाराज की। इके हाके सुट कीते रहो, बतंग आंदु, तिनवल घाटो, हना अपने। इगे मेरा तो ने नम आड़ा वाटे, आड़ां टेंडंते, तमो वासी, जेले। तम आड़ां टेंडंते, मावो। अनि जो वेले वाटतनु नी बोर टेंडंते, ते बगन टेंडवल बोन गन ताकत मत्ते, वे हटिंगे। ननगी मल मावतुन सुटकी दुसरतुन। तेले, इवे कुन टेंडाना की चूजे, मामूली अब मुटिंगी, तेले, पेदलकु मामूली, 1, 2, लेकंते 1, 2, 3, 4, सुन। मल वीर, मदन तेरे आखिरी, वीर सियों जोका वाट वलरे, इते का वीर सियों जोका, ऊर मंगल पाड़ कली ऊर, वीर सियों जोका वाट अंते। वीरा बगटेन माड़, वा मावा मम्मट वाट तनु बगटेन माड़। मामूली गा अर्थ मेंडायो सूड़ाट इचो चित। मावा आड़ां कोड़ा, मावा वड़कता जबान, मावा वागनुकना महक तेलते, माकुने सन्नी पियांता, सन्नी सगुड़ सूड़ ले सोड़ी तेकी बोरे वड़के मायो। वायो, अगेन तो रही, अरे, नीव नी केला संकट जो मातन नाग बारी ओरिंगो। ओर वाता बरोबर, सूड़े कठिने दिसंता मती, इंद्र गटन सुरु कींतो। कठिने दिसंता इग बहानो बहनो नीव नाक, इग वेंडे सूड़े, हान सिल चोकोट वार जो लकी वेरी तो। अरे, नीरोपनी वार जो लकी भी, नीरोपनी वार जो लकी, वेक कमी मंता चले। श्री बार नीवा, अयो देवारी दा देन तंगे के गावन घोड़ी, घोड़ी, वन फॉर वाट। चोकोट न वार जो लकी कीते बहान मनंता, मकुसी बदे चले। लांडिक लपंगी गी सिले, कान साक्ष्यम गी मंदना। वरुन टिंगल कीवल रांगवल गिर सिले, अद सत्य मंदना। बती इद सत्य आनी चुड़ीदो, महगा गिर मन भाव मंदना। अद क्या हन दायन बोरो, सूड़वलिर मनंते उठ गी संयुत चिकुन, महगा गिर मन भाव डगुर मंदना की। माव पापेस्तल मन भाव, पापेस्तल बुद्धि, अनि ओनगे सोंजी वाट चिबे, चोकोट वार चोला किम बाता गिन, ओनगे रोपट करी की चिंतोर, रगुल चूड़े गिर, वेर गिर लपंगी मंतोर। ऐसा ही पचे माई बचों सी नूर ता चोरे करल इंजे, नीक ओरे आत्रा मांदुरल हिंजे वेची वे ता। मनी को ओर बहान डालते, अंटी बंटी तेना जमी किंतो सो इंतो। इचो चिद्दु बयट रत्त परिसन। ओनकी गलती तेलुसु ओना है। इचुवेना चिव, ई गलत ने करते ने, गवर्नमेंट ना इतिहास प्रकार बतल इते, मूढ बुद्धि, मूढ नम्मकम, मराठी ता लेका तग अंधश्रद्धा, इंजी कुन इतरी चिवे कुन परो गिरे, भरोसे इरवरने, मा सत्य पुरमट आधार परसिमंटु, मीरट रोतल, मी रोतल सेवा पीकी कुन पेसियट, निर्गुण निराकार, मी रोपो गिर मंता, निर्गुण निराकार, मा रोपो गिर मंता, निर्गुण निराकार, मा कादुन गुड़ गिर मंता, निर्गुण निराकार, तलत पोरो गिर मंता, निर्गुण निराकार नाकुन गिर पोसी किसे मंता, मीकुन गिर पोसी किसे मंता, नरुवल मत्ते ओन गिर पोसी किसे मंता, इनके नैगी नरुन से मंदनो, अवेकुन गिर पोसी किसे मंता, निर्गुण निराकार बोरे टुट्टी कीचिले, जास्त कीचिले, कमी कीचिले, बताई कीचिले। समदिर समानंग सम समान मंता, निंची सुरट चदु। बती इद आकारे परेशान मंता। तेनगा कामम मंता, म्हणजे मस्ती उंदी बायको तुंगा, रंड बायको तुंगा, तान सुटकी तेन पिए इचुड़ी चीजु। कामम, क्रोधम, सोंग, तिक्का, सूड़ाट, ओर बोरी गेंजोर, रंड पैसा मातुंग इते, नना इंतोर, ओन पंचायत लाग की, वेन परेशान की, ओन चाड़ी में, नाट उन खराब की मिचुड़े, सोंग तिक्का। इचुड़े काममु, क्रोधमु, लोभमु, ओन गी चोकोटे वड़सी, लोभितेन वड़सी पसी कियाना, वेन गी लोभितेन वड़सी पसी कियाना, रोतुरकुन पसी कियाना, लोभितेन वड़सी बदेल तेर उंदी रोन ता किराना, रोता मने गिरे, इचुड़े ना लोभमु। इचुड़ चिवगुणम गिर मावा मा रोपो मंजी माकुन पसी कींतंग मरट बतल कींतड़ी ते दूसरो रांगन तड़ी की कदिन रांगो। अदेन लाचिने रोन नाटे बाई दादले चोकोटना सेवा पीतर पेशिया, चोकोटना सेवा साड़ा करियट, बोरे गी मने नाटे वरिशी दंडोस मुजरा के। को बेला लगे राम राम जय गुरु बदे गिराई बति हान वरिशी। बगड़ पनते सिले चिकेटा चूड़ालता। इचु चिदान मा अदेन लाचिने समदीरकुन बतल इतेर, हरि रूप इतेर, आखिरी तो पोय अगर तो हरि रूप। वेर वेडिल की पेन ना तो। पेन के मामा इनके तो मामा हरि, मागरोन सोड़ी तेक किन मामा हरिन बहान राम शिवाती रहते। अक्को तेकिन अक्को हरिन बहान राम। हरि रूप। अदे ना जय जय राम कृष्ण हरि तेरा आखिरी। हरि तंगे हरि। तादो हरि सूड़ाट। बाटो हरि। ताका हरि सूड़ाट। काको हरि, समदीरकुन हरि रूप इते, बाटो हरि सूड़ाट, हरि, हरि रूप इते, अदेन लाचिने समदीर भगवंतना रूपे। इदु ओळकिरट अदेन लाचिन, निर्गुण निराकार, बोनके कमी सूड़ो, बोनके जास्त सूड़ो, मा मन बुद्धि कमी ज्यादा अंता, तेन मिरट ओळके मामटो, अदेन लाचिने, निराकार गुरु यो, गुरु बाबा, निराकार गुरु यो, सूड़ा, जटा जड़ी कीनूरे, गुरु जटा जड़ी कीनूर सूड़ा। पुलितोले कड़शन वाटनूर गुरु पुलितोले कड़शन। सूड़ा। सारू महीनंग जपने उदनूर गुरु सारू महीनंग जपने। सारुना सारू 12 महीनंग जपने। आन सारू साल के जपने। सारुना सारू 12 साल के जपने उदनूर गुरु। कली सोद कीनूर गुरु। इतके, जगत नक बोर बचवीर पिसेर मंतेर, बचवीर परेशान दे मंतेर, बचवीर दुखम ने मंतेर, बचवीर सुखम ने मंतेर, बचवीर पापस कली राते, बचवीर खराब कीले तय राते, इद कली सोद कियो, समदी कली सोद कियो, कली युगम न सोद आयो। बद कालम नगे मानव कली ता सोद कीनूर गुरु, इनवर कोया, चिदे पोरो आधार पड़सी मंटो, चिदे माकुनु बतलते मंता निर्गुण निराकारे, वायुवल मेंदोड़े वायुवले निर्गुण निराकार। आकार दुन हाली किंत चिदेर ओळकिरट। चिदेर इंदु परम पूज्याल पुलाजी बाबा हमेशा। चिदेरा पेन मति बोरे ओळकना सोदी मोमट वेहते की बोर केनलीर केंजवे दादलीर परेशान कना मंतेर, चदेन लाचिने बोर की कल कीर्ते पेन कना आकार दुन कल मरचा उनको ई कना। ओना वड़ी दुन कलसी ओन चले मिरड़गी धन्य धन्य आंतीर। आणि तान कला परवीट, तिदेन कलकीट ते मात्र मीग्गी समदिर पाप लागंता। इदगी ओळकिरट, पाप लागंता। चतु। पेन इते कमी तना आयो, पेन द भाषा ही नेरो मंता, चदेन लाचिन समदिरे, चुडुक डगुक गिरे, नाटे चोकोट वागे मामटो, चोकोट तिरियटो, चोकोट उद्दाटो, समदिर कुन मर्यादा इरटो, चोकोट नोर कांडीर, पेकी, पेकुर माउर, समदिर बाई इदगा कली, चोकोट न कीपिट, नाटे केयतिट माकुन गिरे, मोमोड़ गिरे, चुडुक माई नलिरु, ननगी गुल पेरसोन आयोनु, इते गुल वेड़ी दीते, गुल पेरसोन इता परता। ते इद समदी गिरे, जो बतल गिरे, नेड़ से कार्यक्रम ताकता मी नाटो, नोको चोकोट धन्य धन्य ता, अधिवेशु, मुने पीसी की ताकट बाई दादलिर गिरे। आनी नाटे हान वागे मांटू, मीग समदिये, येड़ू लक्ष्मी की नांदे मानो। आनी वेहेंकुन अष्ट दरिद्रल बहुते मंतंगो। आठ प्रकार कना साढ़े साती युगिर पेसिसी सोड़ियानो। आनी वेहेंकुन बतलते जो सुखम इनवल कोया मंता या सुखम गिर इके नांदे माया। सुखम नांदे मात पजे शांति ते तनवतना ही वायार। इके तान गटल गिर सुखम नांदे मासी शांति गिर वात पजे आनंद गिर फरगुट आयार। बति मिरट वागुनुकु, मीव मनवलु, मीव लेक्कतगा, नेम नेकितगा, इव मंदना अगड़ बगड़ बसकेन सोनवा। इदेन ओळकिरट आनी यूथ कांडीर, मावु करिता यूथ बुचलिकु। मिरटु इतिहास कुन महकटु। मीवा जॉब कु सूडटु, चोकोटना कीमटु, जॉब मुने गिरे, उड़े चोकोट प्रिपेर आमटु, नाटे, उड़े माऊ बापुर, कोकुर गिर, चोकोट प्रिपेर आमटु। उंडे मुनेगे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स कु चोकोट मिरटो, चोकोट अभ्यासम किमटु, कमी कमी केई मटो, आन किसेर किसेर इतिहास पुटु सीमटो, उंडे उंडे मुने सोंदन लासी माक बता मोका मनंत मोका, जॉब सीले अंटी नन बतल कीका, बतल सेवा कीका जकनगा। इतेके वेल्ले रकल ना सेवा मंता, कई बिजनेस कीमटो, आ बिजनेस कुने दग्गिर मट मुने सोंदा परंता, कई रकल ना मरट चले नाचो, किसा गति कांग उपायाल कु, आनी मुने सोनवली उपायालकु, आनी बेंकुन बतलते चोकोट मानव जाति का सेवा। अद जाति, इद जाति, मा जाति, नीन केटु, जाति रोपु गिर, जाति भेदम किरमटु, अहन मुने ताकटु, चोकोट नंदी, सरदे ताकटु, जाति ते जाति मनंता, जाति अभिमान ते मनंता, जाति अभिमान मंदना गिरे, मति जाति भेदम मनवा, इदेन गिर ओळकिरटु, ईन मुने सोंजेन मरट समदिर चोकोट आकटिंचिकुनु, नेड केहितिन मी समदिर गाव गड़तु, पेद्दल समदिर, मीकुन गिर दंडोस मुजरा किसरानो, मी नाटे प्रवचन ताकते देनो, श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबा ना पादत नगड़ा, नन निवोद कीसेर गेट के आपुसेर मंतोन समदिर गिरे। जय गुरु राम राम।